Segundu, hakarak atu ko'alia kona-ba ita-nia problema ida ne'ebé maka kuaze tinan rua tomak sempre mosu beibeik, liuliu ita-nia profesór kontratadu sira. Ohin ita tama ona ba novu orsamentu ninian, la kleur tan ne'e orsamentu sei mai. Oinsá problema profesór kontratadu sira, liuliu sira ne'ebé ajente administrasaun nian? Governu iha hanoin ka lae atu rezolve ka lae? Ida seluk, ba sira ne'ebé tuir tiha teste mós, sira sei nafatin hanesan kandidatu ba funsionáriu públiku. Tuir teste mak liu iha funsaun públika. Ida-ne'e. Ne'e sira hanesan nafatin tuir teste liu tiha ona, mas sira nafatin iha deskontentamentu nia laran. Mas dala barak liu ne'e ema kuandu tuir teste liu ona, automatikamente nia sai funsionáriu públiku. Mas ida-ne'e sira nafatin hanesan kandidatu ba funsionáriu. Ida ajente administrasaun sira mós to'o agora ninia kontratu ne'e oinsá? Tanba maioria profesór sira ne'ebé hanorin eskola ne'e, ne'e ajente administrasaun públika tiha ona. Maibé hapara to'o ohin loron. Oinsá solusaun ba ida-ne'e? Tuirmai atu liga uitoan ba asuntu edukasaun, ha'u husu vise-ministru, ha'u lembra diskursu primeiru-ministru nian iha 1 de julho, iha pontu 14 la sala, ko'alia kona-ba atu estabelese sentru aprendizajen i formasaun eskolár, CAFE, iha postu administrativu hotu-hotu. To'o ohin ha'u la hatene, kalendariza ona ka lae atu harii eskola ida-ne'e iha postu hotu-hotu. Tanba ita-nia mensajen sira-ne'e tenke lori ita ba prátikas. Para oinsá mak ita dehan eskola ne'e eziste iha kada postu sira. Tuir fila fali mai atu konfirma katak profesór reingresu sira, sira-nia direitu estremas no remotas ne'e sira hetan hela. Maibé profesór reingresu espesiál sira to'o agora, sira-nia direitu estremas no remotas ne'e la hetan. Ne'e tanba saida? Ministru vistu hela para bá fó Ministru Edukasaun. Depois, husu mós atu hatene rezolusaun númeru 15/2024, dia 29 de maio, sobre aprovasaun ho unanimidade atu halo avaliasaun ba dezempeñu ita-nia profesór sira, hanesan ohin deputadu Dário hatete ona, ita-nia ajente administrasaun públika sira-ne'e iha 1715, ne'ebé Ministru Edukasaun hapara la liuhusi funsaun públika ninian. Sira husu atu bele hetan esplikasaun ida ke mais detalle. Tanba hanesan ohin hatete, sira bá halo teste, maibé sira nafatin seidauk permanente. Entaun buka para atu fó resposta ida ne'ebé di'ak ba situasaun ida-ne'e. Di'ak, aproveita oportunidade ne'e atu hato'o hela informasaun ba Vise-Ministru Asuntu Parlamentár. Katak daudaun ne'e iha Likisá, populasaun sira preokupa uitoan ho situasaun ne'ebé maka akontese iha ne'ebá. Iha meados de setembro ne'e, iha eskola tolu ke hetan sunu. Eskola São João de Brito de Likisá ne'e totál, ema sunu totál. Depois tuir fali eskola CAFE, ne'e mós sunu. Tuir fali eskola bázika filiál Mauboke, ne'e mós iha Likisá vila, ne'e mós hetan sunu. Situasaun ne'e halo ita-nia komunidade sira preokupa. Ke la hatene ida-ne'e tanba dezastre ou ema ruma maka hanoin atu hakarak sunu. Mas ida eskola CAFE ne'e, ne'e identifika ema tau mina-rai, depois soe tama iha parte biblioteka nian, depois seguransa ne'e mak bá hamate, i ahi konsege han de'it mak sala ne'e. Inklui mós eskola EBF Mauboke. Tanba ne'e husu parte seguransa tenke ser halo investigasaun, liga ho ema ne'ebé maka sira parte seguransa nian haree, atu nune'e bele hetan responsabilidade iha sira-nia asaun ida-ne'e. Primeiru, hakarak hato'o asuntu sira ne'ebé maka ita-nia komunidade, ita-nia funsionáriu sira aprezenta iha ne'e. Maka primeiru, ha'u hanoin ha'u konfirma fali de'it ba señór vise-ministru, ba direitu insentivu Funsionáriu saúde ne'ebé mak ha'u aprezenta iha ne'e dala ruma atu bele dehan fulan ualu ka fulan sia ona. Até agora sira la hetan sira-nia direitu insentivu ba servisu turnu nian. Liuliu sira ne'ebé maka haknaar an iha Ministériu Saúde, liuliu iha munisípiu Bobonaro, sira husu. Señór Ministru mós aprezenta tiha ona ba Ministra Saúde, maibé até agora la iha resposta. Tanba saida, sira hakarak husu hatene tuir. Sira iha direitu ka lae? Hanesan funsionáriu, direitu ne'ebé mak estipula iha Lei Funsaun Públika nian. Fulan hitu nia laran sira servisu, sira la hetan direitu ida-ne'e. Sé mak viola sira-nia direitu ne'e? Ke ida-ne'e la'ós dehan sira foin atu hato'o, maibé iha tempu naruk, iha fulan hitu ne'e la'ós tempu fulan ida rua, ne'e tempu fulan hitu. Entaun presiza hetan resposta husi señór vise-ministru, para nune'e sira bele akompaña nafatin katak Ministériu Saúde ne'e iha seriedade atu fó solusaun ba sira-nia problema. Tanba ne'e violasaun, ne'e ema nia direitu ne'ebé maka hanesan funsionáriu públiku. Pontu ikus liu maka rekrutamentu, señór Ministru. Iha munisípiu Bobonaro liu Hospital Referral Maliana, iha semana rua liubá, sira foin rekruta tan funsionáriu kontratadu sira na'in 16. Informasaun ne'ebé señór Ministru hato'o iha ne'e, no señór Prezidente Funsaun Públika aprezenta ba públiku atu suspende prosesu rekrutamentu. Maibé realidade, rekrutamentu la'o nafatin. Presiza hetan mós esplikasaun, señór Vise-Ministru, tanba saida mak rekrutamentu ne'e kontinua la'o, maibé iha mídia, ita-boot sira deklara katak suspende ona prosesu rekrutamentu, tanba fó despeza boot ba Orsamentu Jerál Estadu. Se ida-ne'e mak kontinua la'o, quer dizer que governu, ou seja, buat ida karik ko'alia iha mídia, ko'alia buat seluk, mas iha prátika kontinua la'o nafatin. Ke ne'e hatudu dehan katak la iha seriedade atu fó solusaun ba Orsamentu Estadu ne'ebé mak durante ne'e ita dehan katak ita tama ona ba iha rai naruk, maibé ita hakarak obriga an la'o nafatin ba besik rai naruk para monu de'it ba. Ha'u hanoin ida-ne'e ha'u hakarak fó-hatene ba señór Ministru, i mak ne'e de'it, obrigadu barak. Asuntu seluk ne'ebé ke ha'u hakarak partilla mós ba señór deputadu sira-nia intervensaun. Kona-ba profesór sira ne'ebé ke rekruta ona, manán ona, maibé seidauk destaka, ha'u sei envia ba ministériu relevante atu bele fó respostas. Tanba saida mak kuandu ita iha terrenu, iha eskola sira menus hela profesór, mak ezije ita halo rekrutamentu, depois de rekrutamentu atu destaka pesoál sira ne'ebé ke planeia ona para rekruta, seidauk bele ezekuta. Kona-ba akontesimentus iha semana ida-ne'e nia laran iha Likisá ne'ebé ke afeta ba ai-han eskola tolu. Obrigadu ba informasaun, ha'u sei envia ba señór Ministru Interiór ho instituisaun relevante sira atu halo investigasaun hodi haree pontu situasaun, motivu saida maka akontese, ne'e dezastre puru ou iha atividade asaun seluk ne'ebé ke liga ho posibilidade krime.